ᱱᱮᱱ video ᱨᱮ ᱚᱸᱰᱚ ᱵᱚ ᱡᱟᱜᱟᱨᱤᱭᱟ, ᱱᱮᱱ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱱ ᱠᱤᱥᱟᱱ ᱠᱚ ᱚᱸᱰᱚ ᱡᱚᱣᱟᱱ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱛᱮ᱾ ᱠᱤᱥᱟᱱ ᱠᱚᱫᱚ ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱦᱚ ᱜᱮᱵᱚ ᱱᱮᱞᱟᱠᱟ ᱠᱚ ᱜᱮᱭᱟ, ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱡᱟᱯᱟ ᱡᱟᱯᱟ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱱ ᱦᱚ ᱜᱚᱴᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱛᱮ ᱡᱚᱢᱟᱜ ᱮᱢᱮ ᱛᱟᱱᱟ, ᱡᱚᱢᱟᱜ ᱵᱟᱭ ᱠᱮᱛᱮ, ᱡᱚᱢᱟᱜ ᱪᱟᱥᱚ ᱠᱮᱛᱮ ᱮᱢᱮ ᱛᱟᱱᱟ, ᱮᱱ ᱦᱚ ᱦᱩᱵᱟᱭᱱᱟ ᱠᱤᱥᱟᱱ᱾ ᱡᱚᱢᱟᱜ ᱵᱟᱭ ᱠᱮᱛᱮ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱰᱤ ᱩᱛᱩ ᱤᱥᱤᱱ ᱠᱮᱛᱮ ᱫᱚ ᱠᱟᱜᱮ᱾ ᱡᱮᱴᱮ ᱜᱟᱢᱟ ᱞᱚᱞᱚ ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱨᱮ ᱡᱟᱠᱮᱫ ᱠᱟ ᱢᱟᱱᱟᱛᱤᱧ ᱠᱮᱱᱟ ᱛᱮ, ᱯᱤ ᱠᱩᱱᱰᱤ ᱨᱮ ᱞᱚᱥᱚᱫ ᱞᱚᱴᱚᱯᱚᱴᱚ ᱨᱮ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱠᱮᱱᱚᱭ ᱛᱮ, ᱚᱠᱚᱱ ᱦᱚ ᱜᱚᱴᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱛᱮ ᱡᱚᱢᱟᱜ ᱮᱢᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱱᱟ, ᱡᱚᱢᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱯᱚᱫᱟᱨᱛᱷᱚ ᱡᱚᱜᱟᱣ ᱮᱢᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱱᱟ, ᱮᱱ ᱦᱚ ᱦᱩᱵᱟᱭᱱᱟ ᱠᱤᱥᱟᱱ᱾ ᱮᱱ ᱠᱤᱥᱟᱱ ᱢᱟᱱ ᱠᱚᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱟ ᱛᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱡᱟᱭ ᱡᱤᱛᱟᱭ ᱠᱚᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱥᱟᱱᱤᱝ ᱨᱮᱱ ᱠᱚᱫᱚ ᱠᱟ ᱛᱟᱱᱟ, ᱟᱵᱚ ᱦᱟᱛᱩ, ᱟᱵᱚ ᱫᱤᱥᱚᱢ, ᱟᱵᱚ ᱡᱟᱯᱟ ᱡᱟᱯᱟ ᱨᱮᱱ ᱠᱚᱜᱮ᱾ ᱮᱱ ᱫᱚ ᱮᱱ ᱠᱤᱥᱟᱱ ᱪᱩᱭᱞᱟᱹ ᱢᱩᱥᱤᱝ ᱟᱭᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱥᱩᱢᱜᱮ ᱫᱚ ᱠᱟᱭ ᱩᱲᱩᱜ ᱠᱮᱰᱮ᱾ ᱤᱫᱩ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱟᱡᱤ ᱫᱟᱹᱭᱮ? ᱟᱭ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱤᱛᱮᱱ ᱪᱤ ᱫᱟᱜ ᱛᱮᱛᱟᱝ ᱤᱛᱮᱱ? ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱵᱚ ᱩᱲᱩᱜ ᱠᱮᱰᱮ? ᱪᱤ ᱢᱩᱥᱛᱤ ᱪᱩᱭᱞᱟᱹ ᱵᱚ ᱠᱩᱞᱤᱭᱮ ᱠᱮᱫ ᱜᱮ? ᱟᱭ ᱠᱩᱞᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ time ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ ᱟᱵᱩ ᱛᱟᱨᱮ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱡᱟᱜᱟᱨ, ᱡᱚᱫᱤ ᱠᱤᱥᱟᱱ ᱜᱚᱴᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱤᱢᱤᱱ ᱡᱚᱢᱟᱜ, ᱤᱢᱤᱱ ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱵᱟᱭ ᱠᱮᱛᱮ ᱮᱢᱟ ᱵᱚ ᱛᱮᱱᱮ, ᱮᱢᱟ ᱵᱚ ᱛᱮᱱᱮ ᱢᱮᱱᱛᱮ, supply ᱟᱵᱚ ᱛᱮᱱᱮ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱟᱭ ᱱᱟ ᱵᱟᱵᱟ ᱪᱟᱥᱚ ᱠᱮᱫᱟ, ᱪᱤ ᱜᱚᱢᱚ ᱪᱟᱥᱚ ᱠᱮᱫᱟ, ᱮᱱ ᱜᱚᱢᱚ ᱪᱟᱥᱚ ᱠᱮᱫᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱠᱮᱫᱟ, ᱢᱤᱞ ᱨᱮ ᱚᱢᱚᱲᱚᱭᱮᱱᱟ ᱛᱮ, ᱟᱵᱩ ᱛᱮ ᱜᱚᱢᱚ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱮᱱᱛᱮ ᱚᱴᱟᱭᱟᱱᱟ, ᱚᱴᱟᱭᱟᱱ ᱛᱮ ᱨᱩᱴᱤ ᱠᱚ ᱡᱚᱢᱮ ᱛᱟᱱᱟ ᱵᱤᱱᱫᱟᱥ ᱵᱟᱵᱩ ᱦᱚᱠᱚ᱾ ᱵᱟᱵᱟ ᱪᱟᱥᱚ ᱞᱮᱰᱟᱭ ᱛᱮ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱠᱮᱫᱟ ᱠᱤᱥᱟᱱ ᱛᱟ, ᱟᱵᱩ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱪᱟᱣᱞᱤ ᱠᱮᱱᱟ ᱛᱮ, ᱪᱟᱣᱞᱤ ᱵᱩ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱠᱮᱛᱮ, ᱟᱜᱩ ᱠᱮᱛᱮ ᱵᱩ ᱡᱚᱢ ᱫᱟᱭ ᱛᱮᱱ, ᱪᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱠᱚ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱴᱟᱠᱟᱱ ᱦᱚᱠᱚ ᱪᱟᱣᱞᱤ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱠᱮᱛ, ᱢᱟᱱᱰᱤ ᱠᱮᱛ ᱠᱚ ᱡᱚᱢᱮ ᱛᱟᱱᱟ, ᱞᱟᱡ ᱠᱚ ᱯᱮᱨᱮᱡ ᱮᱱ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱠᱤᱥᱟᱱ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱤ ᱪᱟᱥᱤ, ᱮᱱ ᱦᱚ ᱞᱚᱥᱚᱫ ᱨᱮ, ᱡᱮᱴᱮ ᱨᱮ, ᱠᱮᱲᱮ ᱨᱮ, ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱠᱚᱥᱴᱚ ᱥᱚᱭᱵᱚ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱮ ᱵᱟᱭ ᱠᱮᱛᱮ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱮ ᱠᱮᱱᱮ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ, ᱪᱤᱢᱤᱛᱮ ᱵᱟᱵᱟ ᱚᱢᱚᱲᱚᱜᱼᱟ, ᱤᱢᱤᱛᱮ ᱟᱠᱟᱨᱤᱧ ᱠᱮᱱᱚ ᱛᱟᱱ ᱤᱢᱤᱛᱮ ᱪᱤᱢᱤᱝ rate ᱮ ᱚᱛᱮ ᱠᱟᱡᱮ ᱤᱢᱤᱝ rate ᱛᱮᱭᱚ ᱠᱟᱜᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱪᱤᱢᱤᱱ ᱢᱚᱱᱚ ᱤᱪᱟᱠ rate ᱮ, ᱠᱚᱢ rate ᱠᱮᱛᱮ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱛᱮᱱ ᱠᱚ ᱠᱤᱨᱤᱧᱮ ᱛᱟᱱᱟ, ᱤᱰᱮ ᱛᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱤᱰᱮ ᱛᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱥᱟᱹᱨᱤ, ᱱᱮᱞᱮ ᱛᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱵᱚ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ rice mill ᱨᱮ ᱜᱚᱫᱟ ᱜᱚᱫᱟ ᱵᱟᱵᱟ ᱜᱚᱫᱟ ᱠᱟᱱᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ, ᱜᱚᱫᱟ ᱜᱚᱫᱟ᱾ ᱛᱷᱟᱠᱚ ᱩᱸᱰᱤ ᱠᱮᱱᱚ ᱵᱚᱥᱛᱟ ᱵᱚᱥᱛᱟ ᱵᱟᱵᱟ ᱠᱚ᱾ ᱡᱟᱜᱮ ᱜᱟᱢᱟᱭ ᱛᱟᱱᱟ ᱮᱱ ᱨᱮ, ᱡᱮᱴᱮ ᱛᱟᱱᱟ, ᱪᱤᱢᱤᱱ ᱱᱚᱥᱴᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱮᱱ ᱵᱤᱛᱨᱮ ᱛᱮᱜᱮ ᱚᱠᱚᱱ ᱚᱠᱚᱱ ᱵᱟᱵᱟ ᱠᱚ ᱵᱩᱜᱤᱱ ᱛᱮ ᱪᱟᱣᱞᱤ ᱮᱱᱟ, ᱚᱠᱚᱱ ᱛᱟᱠᱚ ᱥᱟᱭᱛᱤᱵᱮ ᱞᱮᱰᱟ ᱠᱚ, ᱵᱩᱜᱤᱛᱮ ᱩᱢᱵᱩᱞ ᱞᱮᱰᱟ ᱠᱚ, ᱮᱱ ᱡᱤᱱᱤᱥᱚ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱟᱵᱟ, ᱮᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱪᱟᱣᱞᱤ, ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱵᱩᱜᱤᱛᱮ ᱦᱩᱵᱟᱭᱱᱟ, ᱤᱱᱟ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱜᱩᱫᱮᱢ ᱛᱮ ᱟᱠᱟᱨᱤᱧ ᱠᱮᱫᱟ, ᱯᱩᱨᱮ ᱯᱩᱨᱮ ᱫᱟᱢ ᱛᱮ᱾ ᱮᱱ ᱢᱟᱱ ᱜᱩᱫᱮᱢ ᱵᱟᱞᱟ ᱠᱚ ᱟᱥᱩᱞᱤᱭᱟᱱᱟ, ᱚᱸᱰᱚ ᱟᱠᱟᱨᱤᱧ ᱛᱮᱱᱤ ᱟᱥᱩᱞᱤᱭᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱜᱟᱢᱟ ᱨᱮ, ᱡᱮᱴᱮ ᱨᱮ ᱛᱟᱭᱮᱱ ᱵᱟᱵᱟ, ᱮᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱪᱟᱣᱞᱤ ᱚᱠᱚᱱᱟ, ᱮᱱ ᱪᱟᱣᱞᱤ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱤᱱᱮ ᱛᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱟᱵᱩ ᱢᱮᱱᱮ ᱛᱟᱱᱟ, ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ 1 ᱴᱟᱠᱟ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱪᱟᱣᱞᱤ ᱮᱢᱟ ᱵᱩ ᱛᱮᱱᱮ, ᱪᱤᱱᱟ ᱠᱚᱥᱴᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ? ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱠᱟᱜᱮ, ᱟᱵᱩ ᱠᱚᱥᱴᱚ ᱛᱟᱱᱟ, ᱚᱠᱚᱱ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱪᱟᱥᱚ ᱛᱟᱱ ᱠᱚ᱾ ᱠᱚᱢ ᱫᱟᱢ ᱛᱮᱠᱚ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱠᱮᱛᱮ ᱯᱩᱨᱮ ᱫᱟᱢ ᱛᱮᱠᱚ ᱟᱠᱟᱨᱤᱧ ᱛᱟᱱᱟ, ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱱᱚᱥᱴᱚ ᱮᱱᱟ ᱤᱱᱟ 1 ᱴᱟᱠᱟ ᱛᱮ ᱪᱟᱣᱞᱤ ᱠᱚ ᱮᱢᱟ ᱵᱩ ᱛᱮᱱᱮ᱾ ᱱᱮᱱ ᱠᱟᱡᱮ ᱵᱩ ᱩᱲᱩᱭ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ᱾ ᱥᱚᱵᱮᱱᱟ ᱯᱚᱨᱤᱪᱟᱞᱚᱱᱟ ᱛᱟᱱ ᱵᱤᱛᱮᱨᱮ, ᱵᱩᱜᱤᱱ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱵᱩᱜᱤᱱ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱮ ᱟᱠᱟᱨᱤᱧ ᱛᱟᱱᱟ, ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱠᱟᱨᱟᱵᱤᱭᱟᱱ ᱛᱮᱭᱟᱜ, ᱤᱱᱟ ᱠᱚ low quality ᱛᱮᱭᱟᱜ, ᱤᱱᱟ ᱠᱚ ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱ ᱠᱚᱛᱟ supply ᱛᱟᱱᱟ, ᱠᱟ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱮᱢᱟ ᱵᱩ ᱛᱮᱱᱮ᱾ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱫᱚ ᱠᱟᱧ ᱵᱤᱨᱚᱫᱷᱚ ᱤ ᱛᱮᱱᱮ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱮᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱚᱠᱟᱞᱤᱧ ᱥᱩᱢᱡᱟᱣ, ᱡᱚᱠᱟᱞᱤᱧ ᱩᱲᱩᱜ ᱤᱨᱤᱱ ᱚᱛᱟ ᱯᱮ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱚᱫᱤ ᱤᱱᱠᱟ ᱦᱩᱵᱟ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜ, ᱮᱱᱫᱚ ᱤᱱᱠᱟ ᱫᱚ ᱠᱟᱨᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱱᱚᱥᱴᱚ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱵᱩᱜᱤᱭᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ ᱴᱷᱤᱠ᱾ ᱡᱚᱢᱟᱜ ᱮᱢᱟ ᱵᱩ ᱛᱮᱱᱮ ᱫᱚ ᱵᱩ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱵᱩ ᱦᱚᱨᱚ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱩ ᱱᱤ ᱫᱚ ᱠᱟᱵᱩ ᱡᱟᱜᱟᱨᱮᱭᱟ? ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱛᱮᱜᱮ ᱦᱩᱵᱟᱣᱟ, ᱟᱯᱮ ᱚᱠᱮᱭᱚᱨ ᱛᱮᱜᱮ᱾ ᱮᱱ ᱡᱚᱵᱟᱱᱚ ᱢᱩᱥᱤᱝ ᱟᱵᱩ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱜᱚᱨᱤᱵ ᱚᱣᱟᱜ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱱ᱾ ᱪᱤᱢᱤᱱ ᱱᱤᱫᱮ ᱥᱤᱸᱜᱤ ᱠᱚᱥᱴᱚ ᱠᱮᱫᱟᱭ ᱛᱮ, ᱢᱮᱦᱱᱚᱛ ᱠᱮᱫᱟᱭ ᱛᱮ, ᱱᱤᱫᱮ 3ᱴᱟ ᱨᱮ ᱩᱴᱷᱮ ᱠᱮᱱᱚᱭ ᱛᱮ, ᱱᱤᱨᱤᱭᱟ, ᱱᱤᱨ ᱠᱮᱛᱮ, exercise ᱜᱮ, ᱰᱩᱸᱜᱮ ᱠᱮᱱᱚᱭ ᱛᱮ, height ᱵᱟᱲᱟᱣ ᱠᱮᱛᱮ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱟᱭ ᱡᱚᱵᱟᱱ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱚᱵᱟᱱ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱮ ᱛᱤᱥᱤᱝ border ᱨᱮ ᱦᱚᱨᱚ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱩᱭᱮ᱾ ᱠᱟᱜᱮ, ᱟᱧᱟᱜ ᱫᱤᱥᱚᱢ, ᱟᱧᱟᱜ ᱦᱟᱛᱩ, ᱟᱞᱚᱠᱟ ᱡᱟᱭ ᱡᱤᱛᱟᱭ ᱠᱚ, ᱮᱴᱟᱜ ᱯᱟᱭ ᱛᱮᱱ ᱠᱚ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱛᱮᱱ ᱠᱚ ᱟᱞᱚᱠᱟ ᱠᱚ ᱱᱚᱥᱴᱚᱭ ᱠᱟ, ᱟᱞᱚᱠᱟ ᱠᱚ ᱦᱚᱭᱨᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱠᱚ ᱟᱞᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱱ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱟᱵᱩ ᱪᱤᱢᱤᱱ ᱵᱩ ᱤᱡᱚᱛ ᱛᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱟᱠᱚ? ᱡᱚᱫᱤ ᱟᱭᱟᱜ ᱯᱚᱨᱤᱵᱟᱨ ᱩᱯᱚᱨᱮ ᱪᱩᱭᱞᱮ ᱢᱩᱥᱤᱝ ᱦᱟᱥᱩ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱤᱱᱛᱮ ᱫᱩᱠᱩ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱤᱱᱮ, ᱪᱤᱢᱤᱱ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱵᱩ ᱱᱮᱞ ᱛᱟᱱᱟ? ᱱᱤᱡᱮ ᱱᱤᱡᱮᱱ ᱛᱮᱜᱮ ᱠᱩᱞᱤᱱ ᱯᱮ᱾ ᱱᱤᱡᱮ ᱱᱤᱡᱮᱱ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱚ ᱠᱩᱞᱤᱱ ᱛᱮ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨᱟ᱾ ᱱᱤᱡᱮ ᱱᱤᱡᱮᱱ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱚ ᱠᱩᱞᱤᱱ ᱛᱮ ᱦᱩᱵᱟᱣᱟ, ᱪᱤ ᱚᱠᱚᱱ ᱦᱚ ᱜᱚᱴᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱮ ᱦᱚᱨᱚ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱜᱚᱴᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱱ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱵᱩᱜᱤ ᱛᱮᱠᱚ ᱛᱟᱭᱩᱜ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱩᱲᱩᱜ ᱠᱮᱛᱮ ᱱᱤᱡᱮ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ, ᱫᱩᱠᱷᱚ ᱠᱚᱥᱴᱚ ᱵᱟᱜᱮ ᱛᱟᱛᱮ, ᱟᱭᱟᱜ ᱥᱩᱠᱩ ᱵᱟᱜᱮ ᱛᱟᱛᱮ, ᱪᱤᱢᱤᱱ ᱠᱚᱥᱴᱚ ᱛᱮ ᱦᱚᱨᱚ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱚᱛᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱭᱮ᱾ ᱮᱱ ᱦᱚᱣᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱪᱤᱢᱤᱱ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱨᱟᱸᱥᱟ ᱛᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱦᱚ ᱠᱚᱫᱚ ᱨᱟᱸᱥᱟ ᱛᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱟᱭᱟᱜ ᱫᱩᱠᱩ ᱨᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱥᱟᱢᱤᱞᱮᱱ ᱠᱚ ᱪᱤᱢᱤᱱ ᱥᱟᱸᱜᱮ? ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱮᱱᱢᱟᱱ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱵᱮᱤᱡᱽᱡᱚᱛ ᱠᱚ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱡᱤ ᱫᱚ ᱠᱟ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱛᱟᱜ ᱨᱮ ᱩᱲᱩᱜ ᱤᱨᱤ ᱠᱚ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱡᱟᱜᱟᱨᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱭ Indian Army ᱠᱮᱱᱚ ᱛᱮ border ᱨᱮ ᱦᱚᱨᱚ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱭ Air Force, ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱦᱚᱭᱚ ᱨᱮ ᱟᱯᱤᱨᱮ ᱠᱮᱱᱛᱮ, helicopter ᱛᱮ ᱟᱯᱤᱨᱮ ᱠᱮᱱᱛᱮ ᱢᱮᱰᱟᱠᱟᱰᱟ, ᱚᱠᱚᱱ ᱛᱟᱜ ᱨᱮ ᱪᱤᱠᱚ attack ᱠᱮᱰᱟ ᱟᱧᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱱᱮᱱ ᱦᱟᱹᱛᱩ ᱵᱷᱤᱛᱟᱹᱨ ᱨᱮ, ᱚᱣᱟᱜ ᱵᱷᱤᱛᱟᱹᱨ ᱨᱮ, ᱚᱣᱟᱜ ᱚᱣᱟᱜ ᱵᱷᱤᱛᱟᱹᱨ ᱨᱮ, ᱦᱟᱹᱛᱩ ᱦᱟᱹᱛᱩ ᱵᱷᱤᱛᱟᱹᱨ ᱨᱮ ᱵᱚ ᱨᱩᱯᱩ ᱛᱟᱱᱮ᱾ ᱨᱩᱯᱩ ᱛᱟᱯᱟᱢ ᱛᱟᱱᱟ, ᱢᱟᱯᱟ ᱜᱚᱯᱚᱡ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱤᱱᱟ ᱮᱱᱟ? ᱱᱤᱱᱟ ᱪᱤᱱᱟ? ᱪᱤᱠᱤ ᱠᱟᱵᱚ ᱩᱯᱩᱨᱩᱢ ᱛᱟᱱᱟ ᱟᱵᱚ ᱟᱵᱚ ᱢᱮᱱᱛᱮ? ᱢᱩᱥᱤᱝ ᱫᱤᱱ ᱥᱠᱩᱞ ᱨᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱠᱮᱱ ᱨᱮ ᱯᱨᱟᱨᱛᱷᱱᱟ ᱛᱟᱭ ᱠᱤᱱᱟ, ᱯᱨᱟᱨᱛᱷᱱᱟ ᱠᱮᱛᱮ ᱵᱚ ᱥᱚᱯᱚᱛ ᱛᱟᱭ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛᱵᱟᱥᱤ ᱠᱚ, ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱵᱟᱹᱣᱩ ᱫᱟᱫᱟ ᱩᱸᱰᱤ ᱵᱚᱭᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱵᱚ ᱥᱚᱯᱚᱛ ᱞᱮᱫ ᱛᱟᱭ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱛᱤᱥᱤᱧ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱵᱚ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱭᱟᱱ ᱯᱚᱨᱮ, ᱨᱟᱡᱚᱱᱤᱛᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱚᱠᱚᱭ ᱚᱠᱚᱱ ᱯᱟᱨᱴᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱪᱤᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱚ ᱨᱩᱯᱩᱭᱟ, ᱪᱤᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱚ ᱜᱚᱯᱚᱭᱟ? ᱟᱪᱪᱷᱟ ᱢᱟᱨ, ᱡᱚᱫᱤ ᱱᱮᱱ ᱠᱟᱡᱤ ᱟᱵᱚ ᱢᱚᱱ ᱨᱮ ᱞᱟᱜᱩᱭᱱᱮ, ᱮᱱᱫᱚ ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱠᱚᱛᱟ ᱵᱚ share ᱭᱟ, share ᱠᱮᱛ ᱫᱟᱜ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱚ ᱯᱟᱥᱤᱨ ᱛᱮ, ᱡᱚᱫᱤ ᱱᱟᱢᱟ ᱵᱚ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱠᱮᱱ ᱱᱮᱱ channel ᱛᱮ, ᱡᱚᱫᱤ ᱠᱟᱡᱤ ᱨᱟᱸᱥᱟ ᱟᱫᱟᱭᱱᱟ, ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱡᱚᱫᱤ ᱨᱟᱸᱥᱟ ᱟᱫᱟᱭᱱᱟ, ᱮᱱᱫᱚ ᱵᱚ subscribe ᱛᱮ, ᱛᱤᱱ ᱞᱤᱱ ᱛᱟᱭᱤᱱ ᱛᱮᱱᱮ, ᱮᱱᱛᱮ ᱟᱨᱜᱮ᱾ ᱡᱚᱭ ᱦᱤᱱᱫ᱾